तो वही गयो तो ने, ए, कदी काढ़ेगा, हाथ पड़ी जागा ने। अरे आयो काका, आई रहा है, सोरा आई रहा है, धनक्या, तो चालू करां के। थारे सोरा ने टेम ती बुलाना सही के, कने कने करिया थे ऐसा सोरा, ढीला सोरा करिया, कदी काढ़ांगा यो? अरे हाँ, आई रहा रे, एक कारियो है ने, कचरियो है ने, ये तीन चार जना है, आवे अबार, वे आई रहा था के फुंगला प्रसाद लईने आवां, भूख लागी री। काय तो वणा दादा रे पांती रू ही नी, तो वणा ने दोगा के नी दोगा पांती, के थड़ावे ज राखी राख्यो? ओ, या काय की पांती दांगा के, मड़ा सोड़ा ही तो में ज रखांगा, कोई पांती दां मेलां कई कोनी, माको हगरो माल में ज लांगा। अरे, मोसर में पया दीदा कोनी तो काय री देगा पांती, यो माको रहेगा, में ज गऊं सामान में ज खावांगा। ये तो कही रहा था के मूं तो गऊं रखूंगा ना, मने कौन देखां करेगा, ये तो गऊं रखवा ना आवेगा, ये तो कही रहा था ने। ए, गेटिया उड़ाई दूंगा, गेटिया, आवे तो दे, गऊं हगरो मारो रहेगा यो। हाँ, रिपियो एक नी दीदो ने, क्यां थी दई दूं? तो पया नी दीदा के वणा मोसर रा। पया कई दे, मां बू जीवी रहा था, वंटे मोड़ा रा वणर थू वणे में। तो सब रहा तो बरोबर पांती करता। अबे सांझ गया, तो वणा री जमीन रे मोसर करियो, तो पया दे कोनी मनावे करियो हगरू। तो वणा एक रुपया नी दीदो, तो काय रहता मैं? जब तक पया नी देगा, ने ब्याज नी देगा, वहां तक मैं दां थोड़ी। वा तो कही री थी के, आपरी बेन तो कही री थी के, "लूंगा, मूं तो हिस्सो लूंगा पूरो ने।" हाँ, कही री थी के, "लूंगा, देखां, रोक ले।" ओ, हिस्सा करे, गाबड़ी उड़ई दूंगा, गाबड़ी, आवे सही देखां हिस्सो लेवा ने। हाँ, आवे तो दे, न्या ज बेठी हूँ। देखियो, आपणे वहां गया था रे, मशीनां लगाड़ी दी, हाँ। आपणा ने कही री के, "दूंगा कोनी।" अरे, कस्तर नी दे, हाँ, देखां, एक कण भी तो लई जा न्या ती। काओ, कने पूछी ने लगाड़ी थे मशीन? बंदी रो है आधो हिस्सो, हगरे क्यां थी फेरा करी लीधा? आधो मारो है, आधो थारो है, तो जावण दूं नी, नी जावण दूं। काओ टेगड़ी रांड, थें पया दीदा मोसर में, तो थाने हिस्सो दऊं, ने हिस्सो लेवा ने आई गई, हिद्दा गऊं लेवा ने, हैं? घणो मरे, पया आते, पया दो पेला, रिपिया दो, तो हिस्सो मलेगा, नी तो नी मलेगा, जमीन भी मारी देगा। ए, पया तो माकने आवेगा, वण दन दांगा, पर अबार तो देना पड़ेगा, नी तो अबार हलगाई दूं हगरू। तू तो पग दई देख ले, थार गाबड़िया उड़ई दूंगा, गाबड़िया। हाँ। का पामणा, थड़ा पया दीदा कोनी ने क्यां देगा हिस्सो? पेला पया दो, बापड़ा अड़ा रे लाग्यो पयो, हगरो मोसर करियो ने। हाँ, लोकां जिमाड़िया, सेव ने नुकती ने सब करी ने। थड़ा कीधु थू दई दांगा, दई दांगा, अबे तक देवा नाम भी नी लीधा। ये क्यां ती लावे बापड़ी? दो के, पया दो ने हिस्सो दो। ए, थारे ट्रैक्टर में सब जागा कणकड़ी मुंडे, हगरा में वादी लगाड़ दूंगा, विच में मत बोल तू। थारे कई जरूरत है, में कई भी हमजां में। ये बोल तो टेगड़ी, थार गाबड़िया उड़ई दूंगा, गाबड़िया दो जणा रिया, गाता बेवर दूंगा। दान लेवन आई गई, या हिस्सो दीदो, हिस्सो दो पेला। हाँ, लेवन आई गया, देवा ने जाणो कोनी लेवन आई गया। ये न्या ने दांतेड़ू देखियो है, अब्बार पानू करी ने लाई हूँ, ने अब्बार उड़ई दूंगा दोई रे, फाका फाक। शरम बी नी आवे, पया बी नी दे ने ऊपर ती माल लेवन आई गया। दांतड़ा टुकड़ा टुकड़ा कर दूंगा हूँ, हाँ। ए, दूसरा आगे बात करां तो ही लोकां दांत काढ़े। लड़ाई झगड़ो मत करो ने, भाई ने बात कर लो ने। जो भी पांती आवे तो पया दो ने काम खत्म करो ने पांती लो। अब ते पया दो कोनी पेला ने पांती लेवन आई गया, ऊपर से कुण लेवन देगा? गाड़ी रो नानो है रे तू, ज्यादा पंचायती मत कर। नी ट्रैक्टर ने हेक्टर ने सब बाहर फेंक दूंगा हूँ। हाँ, मारे यहाँ ये करवा ने आयो, पंचायती करवा ने आयो, नेतागिरी करवा ने आयो। तो काक्षा दो, दो चार दां रे तो टुकड़ा टुकड़ा हो जाए। हाँ, दो टुकड़ा करीने मशीन लाखी ने फेर दां बार हुकला में वई जागा। पतो नी साले के अड़ा रो, हाँ। नेत्रे रा पया दीदा कोनी ने पांती लेवन आई गया। हाँ, दऊं पांती। ए आड़ी दांतड़ा दऊं पांती ने मशीन लाख दूंगा, पीछे जागे नगे नी पड़ेगा, हाँ। पांती लेवन पड़ेगा। चली जाजे, जाती आई है, नी तो दऊंगा तो दो रे फाका कर दूंगा। हाँ, पेला ये हाथ साली रू है थारे। मैं दऊंगा तो खापा कर दूंगा ने। गऊं लेवन पड़ेगा, पांती तो पेला पांती, रिप्या फेंको। हाँ, दईन देख, तो नगे पड़ेगा। हाँ, तो तालू मुंह फेर। का, का, काई वही रियो का, हका हका वही रिया। पांती लेवन पधारिया, पांती। पया दीदा कोनी, पांती लेवन पधारिया। हाँ, गऊं रा कट्टा ने सब लईने आई गया। मशीन लागी कोनी वणी पेला। ई वीजी, पया नी देवा रा। कहो, आया पया लेवा, पया लईने आया थे? थड़ा ने दां, हिस्सो दां। पया दो पेला पया, फेर हिस्सो करवा ने आजो। नहीं, यहाँ तो फाका करी ने ड्रम मेल दूंगा अबार। ड्रम लायो हूँ मूं हंडे। अरे, ड्रम री भी जरूरत कोनी। पया काट दो, असो कसो पोरो पोरो, पूरी दो जो मशीन दई दो न काम खत्म। हगरी फेंकई जागा हुकलाड़ी। ए, हगरा ने भिड़ाई राख्या, हगरा ने माराड़ी कोई नी बोली रू, हगरा ने भिड़ाई राख्या। सबने हिकाड़ी राख्या। आपणा ने कोई नी देगा ही, नी देगा ही। का थां वेंडा हो, मनक हो के कई जानवर हो, कई बात है? ते हिस्सो लेवा ने आया, पेला वो मोसर रा पया तो दो, वणी बाद हिस्सो लीजो। ये पया मांगी रो 50000 रुपया वी दो, वणी बाद लीजो हिस्सो। मु क्यां थी लाऊं? मैं भी धान वेची ने मोसर करियो। खापरा वेन आयो, खापरा, थड़ा नतरी अकलां कोनी, हिस्सा लेवन आया, पया दो, पेला पया, वणी बाद हिस्सा लीजो। अरे जाओ, जाओ, पामणा जाओ, कणक्या देवई जागा, और ट्रैक्टर पड़ू फेर दूंगा मु। हिस्सा लेवन आया, पया दो पेला पया, वणी बाद देवड़ांगा हिस्सो। अबार तो जाई रो हूँ, पया लईने आऊंगा ने हिस्सो लूंगा मु, हाँ। अबार तो जाई रो हूँ। ले सालो, नी देगा ही, हिस्सो कट नी देगा, जां तक पया नी दांगा, वां तक नी देगा। तो कई री थी के डरई दांगा, कई डरे ही। ये तो चार चार पांच पांच गुंडा मेल रख्या अड़ावे ने, दांतड़ा ले लेन बेठा, पया देना स पड़ेगा आपड़ा ने। फेंकी दूंगा, फेंकी थार मुंडा पे पया फेंक दूंगा, हाँ। दो दिन में पया फेंक दूंगा थार मुंडा पे। हाँ, पया रो कई री तू। ए, ए, पांच महीना हो गया वणी बात ने, के आज दई दूं, काले दई दूं, परसों दिन दई दूं, दे पया दे के तो हिस्सो ले, क्यां दई दे था हिस्सो? हिस्सा लेवन आया फिर फोकट रा। जाओ, जाओ, निकलो, निकलो। हवा आन दो, हवा आन दो, जाओ, पधारो। ओ सालो, सालो, पया लईने आवां ने मुंडा फेंकां अड़ा रे। ये नी, मनक कोनी, ये जानवर है। अड़ा ने हूत कोनी के पया नी दांगा तो आपणे हिस्सो क्यां मलेगा? तो मु हुती, आपने डरई देता ही, ने वो लई लेता ही। मु हुती न बक्की, तो नटाई। अरे, कई लेवन दे, साहब, मैं न्या ज बेठो, ट्रैक्टर पड़ू फेर देतो हूँ, हाँ। गाय कई खेत में पानी निकलन देतो हूँ, बैठ। सालो, सालो, काढ़ो काढ़ो के आपड़ा तो गऊं घर में लाखां। सालो, सालो, सालो। थारा धनक्या क्यां नी आया ने, अतरा ते अती देर वई गी नी? अरे, कोनी, कोनी, आई गया, सब आई गया। आओ, रोटा पानी लईने आई गया मैं तो। अबार में ठा, आधा घंटा रो काम है यार, अबार कर दां काम, नो टेंशन। अरे, थोड़ी देर पहला आई जाता तो बढ़िया पिक्चर मलती थाने देखनी। कसी पिक्चर करे, हैं? हाँ, अभी आया तो देख्या था मैं वणा पामणा ने। हाँ, कह रहा था हिस्सो लांगा, हिस्सो लांगा। कह देता नी आओ, बढ़िया दांतड़ा रे हिस्सो दे देता। नहीं की बात है, हाँ, पाछे ठोक, लिंटा पड़ता क्या पासे, फसक, फसक। हाँ, हाँ, ऐसा रे, ऐसा रे, हिस्सो लेवा गई। करां, बुला नी, हंडे वाला ने बुला फटाफट। करो, करो, स्टार्ट करो, ट्रैक्टर स्टार्ट करो, सालो, फेरा पे। हो, यार, अगर चाबी ना पे करो स्टार्ट।